Otavalo informa. Plaza de Ponchos kuskapi minkata rurashka kan, shuyushpa, pichashpa, mushukyachishpa chay kuskakunata, shinallatak kay llankaykunatami rurashka kan shuk llaktamanta mashikuna shamukpi allita sumakta rikuchinkapak. Kay llankaykunatami lunes 14, shinallatak martes 15 punllakunapi rurarishka kan. Kay minkakukunata shinanakuyka tukuyllata turista gentekukunapak allimi rikuripan, nachu, pero kay municipio gentekukunapashmi colaboramunakushka kay pinturakukunata karamukpi. Ñukanchikka Diosulpagui ninchik, agradecinchik municipiotapash y tukuylla gentekukunapakmi kayka pertenecipan. Y chaykutallami nita ushapani. Tukuylla Pachamamapi Otavalo kitita riksishka kan Plaza de Ponchos kuskamanta. Ashtawankarin 5000 mashikuna sábado punllakunata kay kuskaman shamun riksinkapak kay sumak kuskata, ñukanchik sumak kawsaykunata. Alcaldía Otavalo, cumplimos.